Mai khom don ta dei. Ni ju po kala sa don do. Nalo. Jo je po. Yo, avelo, avelo, yo. Oh, kola ke. Oh, tokrai lang ko ni gamusa ke. Kolo, kolo, kolo. Abe pin. Oh, paya. Oh, ko nang nang tu nang lelo bo. Hem ta ko puta chedam hai lang ni kola ke. Tokrai lang. Ai, ko chakang kita la ta pran damji pul tum ta ko ani jirpo lasi lu chakang de lu. Itum ke poisa si ni ta ke gamusa si nang ilai thulang ni ta. Koson ma ko choklo. Ek idea. Idea jo tang de na, lar tang de nang da. Idea. Pilo ko. Itum ke bang a motor du. Nek ong bole yo. Kali tha. Kopi abimar lo ko. Abimar klang kle yo. Yo, thang the dak ke ho megi. Koson si ke chinilo ko na ke ne ke chulang the. The i la chai mat i. Ko la ke ho la klar ven ke. Okay. Clear o i ke latum ke. Jo la slip lo de ho. Oi, kona to, ne to, mo to, X-ray lo ke ho. La ke kya hai? La heavy ho. Motor ma ke vai. La daprang daprang. An bang pacho pakom som. Oi, de. To, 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 ke hai? La iphemen thubom. Ne la duai aslip nangtok na la de. Lapu nangpathan nang yo kecho nang ya niom an ke. La ni je je de. Three. Jo la duai aslip nangtok dun la de lapu nangpa explain nang la. Pima kecho nang ya niom dak do alo. Thut, nang thekthe. Nang thek bang endun na beng bo ente. De. Oh, la duai aslip ne nangtok dun alo dak kecho nang ya niom lapen kese nang ta dak lapu nangpathan nang de ya. Oi, ta doctor ke. Thut! Nang thekthe hu. Nang kethek bang endun na beng bo. La duai aslip nangtok dun alo de dak duai pipi ma cho nang dak lapu nangpathan dun nang ya niom ke kecho nang niom ke ho. Thut! Nang thekthe hu. Nang kethek bang endun na beng bo. To, to, last. To last na. Kan dulu lagi. Bom nang lapen adap dap ta cho nang ta. Han kedok pen themukek amu. Akevai kevai cho.